मैं थोड़ा दर्द इस बात का भी आई, पानी आले तै मन्नै हाथ जोड़ के भी कहा, "भैया, पानी दे दो, कोई बेहोश हो रह्या।" उसने पानी नी दिया। मन्नै बहुत गलत फील होया। राम राम जी सारां ने। आज हम आए हैं भाई माता के धाम से दर्शन करके और घर पर आए हैं। और अभी आज बड़ा खुशी का मौका है और आज नवरात्रा का चौथा दिन है और निधि की मम्मी का जन्मदिन भी है। और निधि की मम्मी के लिए हम कुछ शॉपिंग करने जा रहे हैं। वो मना कर रही थी, थके हारे आए थे, तो फिर भी हम जा रहे हैं, कुछ शॉपिंग करके ले आएंगे। मैं और निशांत अभी जा रहे हैं, हमारे साथ बने रहिए और बड़ा मज़ा आने वाला है। जय माता दी, जय माता दी। इब हम जावां हां, ले आवां थोड़ा सामान सा, और फिर जैसी भी होगी छोटी मोटी पार्टी कर लेंगे। इब हम आगे हां, इब केक लेवेंगे आड़े तै। देखेंगे किसा पसंद आवे। ये वाला ठीक है ना? ये ले लिया है तो हमने, ये ठीक लग गया थोड़ा सा। ले लूँ मैं। लाडू बनवाने थे 50 किलो। केक तो ले लिया है, अर मैं रसगुल्ले लेकर आऊँ हूँ मिठाई की दुकान पे। इब हम वैष्णो देवी गए थे, उड़े तीन चार दिन में इतनी गुमड़ी होगी, कति घणी मोटी मोटी, नरी गुमड़ी होगी मुँह पे, कति पाणी नहीं सूट करया मेरा उड़े। इब हम घरां जावां हां उल्टे, ले लिया जो सामान हमने लेना था। अर इब चलना घरां। बाकी मम्मी ने नाटी थी कि के करोगे करके। शॉपिंग हमने कर ली थी सुबह, अर इब कर लिया, बाकी इतनी रह रही थी। इब हम जावां घरां, तोले तोले खावां पियांगे, पार्टी करेंगे। देखो के होवे। ले आए हम तो केक काक, नाटी थी मम्मी ने, बाकी हम ले आए पाछे तै। डटन के थे हम। मैं आ गया, मेरा पापा आया, भाजे भाजे आए। अर इब उल्टे घरां जावां हां, आधा घंटा मुश्किल लाग्या होगा हमने आण जाण में। सारा समान ली आए हम। चलो, चलो। ले आए हां सामान। सब्जी बनाती होंगी मम्मी। खोलूं कुकर? खोल। मम्मी, ले आओ। केक की है? मना की थी रे। ले आया हूँ। क्या की? क्या थी? मैंने मतलब क्या थी? और थक रहे थे आज बहुत सारा, मखा रहने दो आज केक ने, सारे थक रहे हैं आज, हम बस नहीं बिताए ना। सबने थकान हो गई, पैर बहुत जोर का भड़ा करे हैं। मखा आज रहने दो, पनीर की सब्जी बना दूंगी, मटर पनीर और रोटी बना दूंगी। ये सरप्राइज में केक ली आए, काहे करूंगी? या वैष्णो देवी तै लाए थे हम या तस्वीर, और एक या भी लाए थे तस्वीर वैष्णो देवी तै माता जी की। लो माँ, आपकी 73 के हो गए। लो, 73 के लिए का आया हम। हाँ। और के? 73 की होगी मैं। और? 37 की होगी मैं। अच्छा। बाकी मम्मी 73 की हुई है। लेडीज की उम्र नहीं बताया करते। हमने तो बता दी। आज हम सुबह सुबह वैष्णो देवी मंदिर तै आए थे घर पे, तो इतनी ज़्यादा थकान हो रही है। अर उड़े की चढ़ाई तो इतनी ज़्यादा थी, मतलब पैर कती मेरे तो घणे जोर के दुखे हैं। तो मैं ना सामान लेन गई, अर इब भी इसा हो रहा है, जुकर मेरा तो ताप चढ़ेगा। पर के करां, चढ़ जागा, चढ़ जागा। माता के दर्शन करने तो ज़रूरी थे, माता ने बुलाए थे तो जाना भी ज़रूरी था। और ये मम्मी के लिए छोटी सी पार्टी करेंगे, और घणे थक रहे थे तो सोचा तो कुछ बड़ा था कि अगर जल्दी आ गए तो अच्छी पार्टी करेंगे, पर इबकी बार छोटी में काम चलावांगे, नेक्स्ट टाइम बड़ी करेंगे और मजे आएंगे। फिर छूट जाएगी ना। हाँ, एक और बार। ना छिलका तार दे, छिलका तार दे। ना बढ़ती। बढ़ेगी। हैप्पी बर्थडे बोलो। हैप्पी बर्थडे दादी। दादी जी केक काट रही हैं। ये बहुत जरूरी बना है। ये ना बुझे। ये ना बुझे, आज अंगे ला लो। बहुत जरूरी है। चलो। Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday। बुझाओ मम्मी, रहेगी, रहेगी, जल्दी जल्दी बुझाओ। हाँ, बुझ गई, बुझ गई। मम्मी, मम्मी जी, आपकी मोमबत्ती दोबारा जल गई। क्या हो गया? मोमबत्ती अटकण चली गई। अच्छी हो गई। अच्छी हो तो स्वीट हो। ये बता। हैं? मुंह में पानी आ रहा। मेरे को थोड़ा दे दे, तो मैं कल चका हट के। मुंह ना खोलती, मुंह ना खोलती। के पंगड़ सी है ना, गर्मी ज्यादा है। निशांत, निशांत बुझाओगा। इसकी मम्मी के तो बस की। राधू, ये क्या हुआ है? केक में गंदा हो गया भाई। ले निशु। निधि ब्या नू कह थी, मैं पापा ने तो केक खुवाया नी, मैं केक खा ले। बनवाओ, लो, आपकी बनाऊंगी। ये क्यों शर्मा गए हैं भाभी? मम्मी, आप 37 साल के हो गए, कैसा फील हो रहा है? 47? 37। 46। हाँ, 46 की ना। 37 की हो गई। इन्हें कहाँ दे रहे निशांत ठंडे हैं? इन्ने केक पे बना दिया ना, औरतां की उम्र नहीं बताया करें। ओ, ना, ना, उम्र नहीं बताया करें। उम्र नहीं बतानी चाहिए। इतनी थोड़ी क्यों कर रहे हैं? इनका तो बर्थडे नहीं, निशांत का तो है नहीं, निधि का बर्थडे है यो। हो गए। बियर, बियर, टेडी बियर। टेडी बियर। टेडी बियर। ये पकड़ा के देख ले। निशु, चम्मच तो लिया कर। बस रहने दे। पकड़ ले। मैं नहीं बेटा, ठंडा। कुछ और बोला है? हाँ। मम्मी, आज ही आपका बर्थडे है और आज ही आप वैष्णो देवी तै आए हो, तो आपने किसा फील हो रहा है? मन्ने बहुत अच्छा लाग रहा है। मेरे बर्थडे ते पहला मन्ने माँ के दर्शन करे, बहुत अच्छा लाग्या मन्ने उड़ै जाकर ने। और मन्ने उड़ै जाके महसूस हुआ कि इन आदमियां की कितनी श्रद्धा है माँ के प्रति। बड़ी बड़ी उम्र के, छोटे छोटे बच्चे भी नू जयकारा लाते ऊपर चढ़ण लाग रहे थे। इतना विश्वास, इतना कॉन्फिडेंस और इतना साहस आ रहा है उनमें माँ की दया ते। और मैं है ना, 1 किलोमीटर भी मुश्किल से चाल नहीं सकती, मतलब नॉर्मल में, और उड़ै मैं इतने किलोमीटर चाल के आ रही हूँ बस। हाँ। हद है। यूं हल्की फुल्की तो देख थकान होवेगी, शरीर है, बाकी कल थी वा थकान, आज तो वा भी नी है इतनी। एक दिन रही है वा, अर आज वा भी नी है। आज मेरे जन्मदिन पे मैंने मना करया था बच्चां ते, भाई रहण दो, आज थम भी थोड़े बहुत थक रहे हो, आराम कर लो। पर इन्ने मेरे ले आए, केक ले आए छोटा मोटा सा, हमने जन्मदिन मना लिया, अच्छा लागा, बहुत बढ़िया फील होया। और मम्मी, उड़े की कोई और बात हो जो आपने घणी पसंद आई हो, कुछ कहना चाहते हो? आप वैष्णो देवी पर गए थे, उड़े की कुछ मेमोरी शेयर करना चाहते हो? मेमोरी, हाँ, एक बात है जो मन्ने अच्छी भी लागी है, थोड़ी बुरी भी लागी है। वो बात मैं सब ते शेयर करना चाहूँ हूँ। जिस टाइम हम मनसा देवी पे दर्शन करके नीचे आ रहे थे, भवन में, भवन में ते नीचे आ गए थे हम, बाहर निकल गए थे दर्शन करने के बाद। वहाँ हम खड़े थे तो जो लाइन में लग रहे थे, बहुत लंबी लाइन थी, पतली सी लाइन में सब लंबे भवन में के जा रहे थे। वहाँ एक लड़की बेहोश होगी और हम थे बाहर, वा अंदर थी लाइन में, गुफा में अंदर। गुफा के कैसे क्या सुने, गुफा ही थी वहाँ। गुफा ना थी, मतलब लाइन लाग रही लाइन थी, लाग रही साइड थी, हाँ, में भीड़ी। जित लाइन थी ना, उसके साइड में जाली लगा रखी थी कि इंसान नू नू ना हो सके। नहीं जा सकता। वा भीड़ी सी थी और उसमें एक लड़की बेहोश होगी। वा भित्तर, उसकी जो साथ में थी, वा आवाज लगा री थी बार बार कि या बेहोश होगी, कोई पाणी दे दो, कोई पाणी दे दो। इतनी भीड़ी जगह में थी वा। हम बाहर खड़े थे अर वा लड़की अंदर थी, तो हमने कुछ ट्राई करा, पाणी वाणी अरेंज करा, उड़ै पाणी कित्ते भी नी था। पानी भी नहीं था, हाँ। तो हम खरीद कर लेकर आए, पानी उसने दिया। और जो उसकी लाइन में पीछे इंसान लाग रहे थे ना, वे उसके ऊपर का चढ़ चढ़ के जावें थे। हाँ, वो मैंने जो करे ऐसे इधर उधर नी देख्या, मैं पाणी लेण भागी। थोड़ी सी दूर एक दुकान थी छोटी सी पाणी आली, मैंने पाणी आले ते बोल्या, मैं कहा, "भैया, कोई लड़की बेहोश होगी, पाणी दे दो।" उसने मना कर दिया, बोला, "पैसे ल्याओ पहला।" फिर मैं भागी उल्टी आई, उनके पापा से पूछ्या, मैं, "पैसे दो जल्दी।" ते बोला, "क्या करोगी?" "मैं बाद में बताऊंगी, पहला आप पैसे दे दो।" ते इन्होंने मेरे पैसे दिए, मैं फिर भागी उल्टी और पाणी ले के आई। और उस लड़की को इतनी सी जगह में के मैंने पाणी दिया उस लड़की को, मैं, "बेटा, इसके मुंह पे मार दे, इसके पाणी मुंह पे मार दे, इसके पाणी प्या दे इसने, या होश आ जाएगा।" फिर कोई किसे की संभाळ नी कर रहा था, ये थोड़ा बुरा लग्या। और उस लड़की की हेल्प करके वा खुश होई, वा ठीक होगी लड़की, मन्ने खुशी भी होई इस बात की कि भाई हम गए थे, हमने इस बात की बहुत खुशी होई भाई मन्ने किसी की सहायता करी। मेरी वजह तै किसी का भाई बेहोश एक लड़की होश में आई, मैं उसे जाणती नी थी अर वा मन्ने नी जाणती थी। फिर भी बहुत अच्छा लाग्या भाई, किसे की सहायता करी हमने जाकै। मैं ते नू कहूँगी, मैं थोड़ा दर्द इस बात का भी आई, पाणी आले तै मन्ने हाथ जोड़ के भी कहा, "भैया पाणी दे दो, कोई बेहोश हो रहा है।" उसने पाणी नी दिया। मन्ने बहुत बहुत गलत फील होया भाई, कोई किसे की सहायता नहीं कर रहा। करनी चाहिए, सब ने सहायता करनी चाहिए। वा भी किसे की बेटी होगी जो बेहोश पड़ी थी लाइन में, इतनी भीड़ में। लाखों करोड़ों की श्रद्धालु जा रे थे, जो माता के दरबार पै जा रे हैं और माता का जयकारा लगा रे हैं। एक माता जो बेहोश होगी, वा माता ए है, वा लड़की, कुंवारी लड़की थी वा, वा बेहोश होगी, उसके ऊपर के जा रहे हैं, "भाई हमारा नंबर आण दो आगा, हमने आगा जाण दो।" मन्ने यो बहुत बुरा फील होया। उसकी सहायता करो, वो ही सच्ची, मेरे हिसाब से तो, मेरी नज़र में तो वा ही सच्ची भगती थी कि मन्ने उसकी सहायता करके उस लड़की, जो मेरे तै बनी है, जितनी भी मेरे पे सहायता बनी, उसी छोटे से छिद्र में कै, जितनी मेरे पे सहायता बनी, मन्ने उनकी करी है। यो। छोड़ के जाएंगे, खाओ तक हम। खाना खाली कर दिया था मैं। ले, इसका पेपर का नया घाल दो, लम खवाऊंगी। तू तो ना।